Cjant trentesin. Tai timps che Giunon a era rabiada par via di Semel cuntra il sanc teban, roba altri voltis da ic mostrada, cussì tant mat al era doventat Ataman, che jodint la femina cui so doi fîs zî indavant insiemit cun un di lôu par man, al veva sigât: «I vuei cjapâ cu li retis la leonessa e i so leonuts al pas», e fôu al veva dopo mitût li crudêls grinfis. Learco al veva cjapât, un dai puars fruts, disgrassiât, e in alt alsât a lu veva sbatût cuntra un mûr, e ic e che l'altri a si erin dopo negâts. E cuant che la fortuna voltât si veva viers il bas scûr da l'altessa dai troians che dut a usava, cussì che insiemit cul regno al era colât il puar re, pura Ecuba, vilida e sclava, dopo che jodût a veva Polissena muarta e il so Polidôr inta la riva dal mâr, la puareta si era necuarta. Fôu di se dal dut, a veva baiât coma un cjan, cussì tant ch'a si era di dolôu la so mins stuarta. Nè da Tebe, nè da chistu post troian, nissun al à mai jodût furiis cussì crudis, ch'a becavin no bestiis, ma chel ch'al era uman, coma chê do ombris palidis e nudis che muardint a corevin ta la maniera dal pursit che dal pursitâr s' ti molis. Una ingancjât a veva Capoc, ch'a ghi era cui dincj ta la cadopa, cussì che tirant a ghi feva gratâ la pansa in cjera. E l'aretin, che restât al era tremant, mi veva dita: «Chel spirt là al è Gianni Schicchi, che rabiôus al sta i altris cussì cunsant». «Ah», ghi vevi dit, «se che l'altri a no ti met chei dincj intor, no ti farâs fadia a dîsini cui ch'al è, prin ch'al sparissi di chi». E lui a mi: «Chista a è l'anima vecja di Mira, l'infama, dal pari doventada compagna, fôu da l'amôu sensa macja. A pecjâ cul pari cussì a era vignuda, falsificant in se la forma di n'altra vita, coma che ausât al veva chel là ch'a si jôt par strada, par guadagnâssi dal cjarut la siora, in se falsificâ il Buoso Donat e fasint dal testamint na camora». Dopo che i doi rabiôus mi vevin passât, che jo ju vevi ben di vuli tegnût, e i vevi alora i altris malnassûts vuardât, un in vevi jodût ch'al someava un liut, coma che s'al fos stât dal bas da la pansa troncât dal rest che l'omp al è biforcût. La bruta idoprisia, che puc benon a sesta chê parts che l'umôu al convertìs, cussì che il musu a nol rispunt al panson, a ghi feva tegni ben vierts i lavris, coma ch'al fa il tisic che par la sêit un viers la barba e l'altri in sù al invertìs. «Oh, vualtris che di pena i sêis al vueit in stu mont di dolôu, e il parsè i no lu sai», dit ni veva a nu, «vuardait e tindêit al maestri Adam e a ducj i so mâi. Tant i 'nd ai vût da vîf di chel ch'i ai volût e adès doma brama par un puc di aga i ai. Par li verdis culinis, ogni rivulut dal Cesentin ch'al va jù inta l'Arno e fresc e mol al fa il so canalut, a mi è sempri vîf intai vui, in eterno. E l'imagin so sempri pi mi suia che 'l mâl ch'a mi scarnìs, magari cussì no. A mi tormenta la dura gjustissia ch'a cjoi ocasion di indulà ch'i ai pecjât e mi fa suspirâ di malinconia. Là a è Romena, là indulà ch'i ai falsât la lega cul sen di San Zuan Batista, e par chel lassù il cuarp mi àn brusât. Ma se jo jodès chi l'anima trista di Guido, di Sandro o di so fradi, par Font Branda i no darès la vista. Un al è za dentri, s'al si pol crodi chê ombris ch'a van ator rabiosis, ma no zova che chi, leât, mi àn puc da jodi. S'i ves li me gjambis assai bunis par movimi in 100 agns un tant cussì, jo li varès za tal troi metudis, in sercja di lui, fra sta scrofona di zent chi, cun dut il so ziro di 11 miis e mieso mancu di traviers ch'a pol veighi. La colpa a è so, s'i soi cun tal fameis, e mi àn lou costret a bati i fiorins ch'a vevin di 3 carâts di porcariis.» E jo a lui: «Chei doi puors diaus a nu visin, ch'a tremin coma mans bagnadis d'unvier, cui soni, ch'a destra stan dai to cunfins?» «Chi ju ai cjatâts e chi a son, coma ch'al è ver», al veva dit, «cuant che plovût i soi in sta cava chi, i no crôt che mai pi a lassaran stu infier. Chista è la falsa che acusât a veva Bepi, chel altri al è il fals Sinon grec da Troia, par la mala fievra a spussin cussì.» E un di lou dit al veva: «Porco boia!» par essi stât nomenât in stu môt cussì dûr, e dal panson ghi veva batût la dura crodia. Chê fat a ti veva un sun coma un tambûr, e Mastr'Adamo ghi veva batût il musu cul so braç, ch'al era altritant sigûr, disinghi: «Encja s'a mi è stât cjolt l'usu da li me puori gjambis, ch'i no pol movi, a mi resta il braç par dâti cassots in sù.» Alor lui al veva dit: «Cuant ch'a ti àn fat zî vers il fouc, cussì svelt no ti lu vevis, ma prima, par fâ i bês fals, alora sì.» E l'idropic: «Di chist il ver ti dîs. Ma nencja tu il ver no ti âs testimoniât, a Troia, ulì che disi il just ti dovevis.» «S'i jo i ai dita il fals, e tu i bês ti âs falsât», al veva dit Sinon, «jo soi chi par un fal e tu par pi di ogni altri diaulat.» «Recuarditi, fals zuradou, dal cjaval», al veva rispundût chel da la pansa sglonfa, «ben ti sta s'ognun lu sa par mont e val.» «A ti, tant pesu, se la seit sclapâ ti fa la lenga», al veva dit il grec, «e l'aga marsa che dal panson davant dai vui ti stonfa.» Alor il banchei: «Ch'a si sbreghi chê strassa di bocja to pal to mâl, coma ch'a dovarès; s'i jo i ai seit, e l'umou m'ingrossa, tu ti âs bocja secja, e pi douls dai mes, e par zî a lecâ il spieli di Narcîs, a mondi puc tontonâti bastarès.» Jo i eri li che lu scoltavi dut fis, cuant che il mestri mi veva dit: «Adès jôt chi, fantat, e mi bastarès puc par molâtilis.» Cuant ch'i lu vevi sintût parlâmi secjât, viers di lui mi eri voltât dut vergognous, che stu moment in mins vîf mi è restât. Coma chel ch'a s'insumiè da la so crous, tal so sun al volarès insumiâsi cun chel ch'al è, a nol è, e doma di chel ch'al è bramous. No podint parlâ, i eri restât jo cussì, che volint scusâmi, i mi scusavi lo stes, sensa che jo mi necuarzessi. «Che difiet pi grant mancu vergogna ti lavi di chel che ti âs vût tu, i sai», lui al veva dit, «ma adès basta fâ lagrimis plovi. Ma pensa ch'i soi simpri cun te, e subit, s'a capitàs che la fortuna ti metès in banda di cjacarons cul stes esit, che sintî scju chi voia bassa a sarès.»